Yexin junelxa ex wet animahil, ex wet konob', chi waq' kawil hek'ul hemasanil, tzan k'al b'ay chex ilchaji, pues eloq hin k'ul Dios tol tzalojk'ulal ayex b'ay helugar. Junelxa chin jayi yetoq jun tema yib'antoq jantaq yelapnoq junoq ix. Yin b'ab'elal, tzet yuj xan chi wochej chin q'anjab' yib'antoq jun tema ti', porque xiwil el b'ay chi jab'ej, ay mamej, ay ikanej, ay ichmamej, chi alon b'ay yetb'i, b'ay yanab', b'ay yitxikin, chi yalon b'ay: Ayach ti' ix hach, tzet wal yetal hoq je' hoj, tok ay tzetal chi je' hoj ix hach, b'ay wal hoq hach tok q'ajab'oq, b'ay wal mak wal hoq ab'en tzet chala', tok ay mak hoq hach ab'enoq, tok hoq je' halon hab'a, tok ay mak hoq hach kolon eloq. Yin b'ab'elal, hach ix unin hach tol lanan kin elon yetoq yin jun video ti', ay jun tzetal chi wal ayach: chi je' hoj. Tzet yuj xan chi wal ayach tol chi je' hoj, yujtol atax yet yichb'anil. Watx' xyun hawatx'i kan yuj komam Dios. Watx' xyun hawatx'i kan yuj komam Dios. Xhi tx'an Biblia tol max watx'nelay jun yuk'leb' naq winaq. O sea que ta k'am ix ix, man tz'aqanoq naq winaq. Entonces, tzet yuj xan pax anima chi aloni, heb' ix ix k'am chi je' yuj heb' ix? Palta ay jun tzetal chi wal ayach: chi je' hoj. Yujtol yin b'ab'elal yin nab'al Dios max hach tita. Palta ay junxa tzet yetal chi wal ayach. A juntzan tzetal chi ali en tu' tol k'am chi je' hoj yujtol ix hach, manchaq chab'ej, hach q'opoj, hach unin tol lanan hach'ib'aj nani, ix unin hach. Yamta hekan, yamta hamam, yamta hanuej chi alon ayach: Ix hach, k'am hopiso, ix hach, yet winaq hach. Por favor, manchaq chab'ej, yujtol leq'ti'al jun tu'. Hach ti' ix hach, watx' xyun hawatx'i kan yuj komam Dios. Yujtol ta k'am heb' ix ix ti', k'am jun yul yib'an q'inal ti', yujtol yin heb' ix ix ti' chon tit ayon anima on ti'. Yuj tu xin, yin b'ab'elal, ix unin hach, al yuj Diosal b'ay komam Dios. Mamin, yuj wal Dios ayach yujtol ix unin max hin hotej. Gracias. Al yuj Diosal b'ay komam Dios. Ay jun historia hoq walteq ayach. A yul tx'an Biblia, ay jun xal ix chi yiq Ester. Jun xal ix chi yiq Ester ti', ayok Dios yetoq xal. Yin jayeb' k'ual, max ay jajan xal txajli, yujtol ay jun yob'taqil t'inan, ay jun t'inan tol chi aq'lay kam jun b'ulan heb' konob' komam Dios, jun b'ulan heb' skonob' xal. Palta axa yet max yab'en xal tol hoq kam heb', tol hoq k'amxa junoq kanoq, kax max ay jajan xal txajli yamta jayeb'oq k'ual. Kax max q'anon xal b'ay komam Dios: Mamin, okan wetoq, tzet chi wut hin kolon elteq jun konob' ti'? Dios max ok yetoq xal. Max ay kan jajan xal b'ay komam Dios tu' b'ab'elal, kax max b'et q'an q'ajab' b'a xal b'ay cham rey. Tzet x'utlay, tzet xyut b'a cham rey cha na'? Axa xyalon cham rey: Maktxel jun ix ch'ek' b'ay tu'? X'allay b'ay cham: K'amaq, a xal Ester. Axa xyalon cham: Jab'eq tzetal xhi xal. Max b'et q'anjab' xal sataq cham rey yuj skonob'. Yuj skonob'. Hach ti', man hojtaqoq tzet yinal chach q'an komam Dios. Palta ta chal b'ay cham: Mamin, Dios, tzet yinal, b'aytal chin haq'ana'? A cham hoq alon ayach tzet yinal chach q'an cham. A yet chi allay jun q'anej tol a heb' ix ix ti' k'am chi je' yuj heb' ix. Ay ti' heb' ix, ay q'ab' heb' ix, ay nab'al heb' ix, ay sat heb' ix, ay txikin heb' ix. Mak yin nab'al chi tit chi yal tu', mak yin ti' chi tit chi yal tu'? Yin ti' naq winaq, yin nab'al naq winaq. Yuj tu xin chi wal ayach, manchaq ha cha' ab'ej. Ay junoq tzetal chochej, ay junoq tzetal chochej yin ha q'inal. Chochej junoq ha negocio, chochej junoq ha mulnajil, chochej junoq ha na, chochej cha' seguir ha kuyoj. Chi je' oq, chi je' oq, chi je' oq yin b'ab'elal yujtol Dios ayok hetoq. Yuj tu xin chin jayi chi walon ayach, lajwokoq, k'am cha' kab'k'ulal. Ay b'ay hoq jay kab'k'ulal yin ha nab'al ha tx'oqlil. Palta ek'oqab'toq yib'an ochen jun tzet yetal chochej tu' yintaq jun kab'k'ulal tu'. Kaytu hoq yun kan yalanoq. Kax man hechb'anej tzetal watx' q'anej chi yal anima, katatu' hoq ha lajon ok más, k'amaq. Anima, ay anima ti' hoq alon ayach, tok hoq je' oq. Ay anima ti' hoq alon ayach, ix hach, axka chi wal ti'. Anima, xiwil tzet chi yala'. Anima, xiwil tzet chi yala'. Tzet yuj? Yet chach mitx'ay chototoq, kax hatoq hach kan b'ay tu'. Palta jun tzetal chi wal ayach, k'amaq. Man hechb'anej sq'anej anima para que axa yekal hoq hach toq, axa kab'ej hoq hach toq, k'amaq. Yin ha pixan, yin ha nab'al hoq aljoq junjun k'u, junjun k'u, junjun k'u, hoq chalojoq. Haton yuj tu xin chi wal ayach, jun q'anej tol chi yal anima, heb' ix ix ti', yet winaq heb' ix, yet na heb' ix. Lek'ti'al jun q'anej tu'. Manchaq ha cha' ab'ej, manchaq ha cha' ab'ej. Haton yuj tu xin chi wal ayach, tol chi je' oq. Yin yet xin yet jun yaykan k'ualil ti', pues ta chi je' heyuj, pues chin q'an favor ayex tol che yaq' compartir jun video ti' yet watx' axka tu' xiwil anima chi je' yab'eni. Jantaq b'aytal lanan yallay jun q'anej ti' tinani'. Palta ta k'am xhi apnoq jun ab'ix ti' b'ay junoq janab' tu', b'ay junoq jikan tu', tol lan yallay b'ay tinani'. Kusk'ulal, kusk'ulal. Yaqb'an wal ay jun q'anej ti', yaqb'an ayto ek' jun tzalojk'ulal yin spixan jun anima tu', lanan yelteq, lanan yilon juntzanoq tzetal chi jech jay yin sq'inal. Watx' ji' apnoq jun q'anej ti'. Yuj tu xin chin q'an favor ayach tol cha' compartir. Y de igual manera chin q'an favor ayach, cha tz'ib'ej ha b'a yet watx' ayach jun, q'el junoqxa ko video. Yuj tu xin, yuj wal Dios ayach yuj tu', cha' compartir juntzan ti' yetoq heb' jet animahil, yetoq heb' jet animahil. Manxa watx'iloq ta ko masanil chi ja' ok juntzan ti' yin ko k'ul. Yujtol manxa watx'iloq tzet yetal hoq jay yin ko q'inal. K'am chi jaq'lej lajwoq ay ko b'a, k'am chi juchlejtoq ko b'a animahil. Palta jilej ajkan ko b'a animahil. Axka tu hoq yun ch'ib' ko konob', axka tu hoq yun ch'ib' ko aldea. B'aytal ayach ek' nani, aldea b'ay ayin ek'oq, xiwil tzetal chi je' chi yaq' b'ay aldea tu'. Yuj tu xin chach waq' animar, ton ko sataq. Yin yet xin, gracias ayex yuj he tiempo, y ko mam Dios ch'okoqab' heyetoq. Xa jilejeq ko b'a junelxa.